Yɛn kumɛ zalan a gwal dan diɔk. Kumɛ jaga a gwal diɔk. Akuma zalan fi talata ajat. Kumɛ zalan a gwal diɔk. Akuma zalan fi talata ajat. Ca naath näk kä Waat. Katulu nas fi Waat bidun sabab. Ca naath näk kä Yuai. Katulu nas fi Yuai bidun sabab. Ca naath näk kä Pajut. Mashi katulu akuma Pajut bidun sabab. Al haja ana gulna akuma zalan fogu min lade. O kumɛ ngenye. Haja gulna inu akuma zalan fogu da, ashan IO ja katulu akuma bidun sabab. Ya u akuma biga zalan mam. Ko IO ya ngi. Ashan IO da ma barfu. Anta mata makana me nung tam me ni ai point da na. Asa ana kan gulta asa inu ana indi makana, wa ana jit amalta kida. Ana kan indi makana, wa ana jit amalta kida asa fi bagna u bijiru. Ina nung tari yani point dan na. Ya kwe la mer na. Tan dun de ring na to yana. Ana kan indi kashafa asa ana jit wala da ina da. Ashan shuf nas ta IO bagna bijiri tet. La di jawu. Ana bugul kalma da le shunu? Ca Waat käp. Masaku Waat. Te dababi mi da dong da tin. Fi dababat al karbanin. Te kuär cieŋ na yu wa cuɔŋ na dababa ka ta la me ti. Fi salatin mashi wagif jamb dababa inak u mashi suru. Ca Yuai käp. U kan masaku Yuai. Te kuär cieŋ na yu wa na wi dabab. Salatin der mashi rakab fi ras dababa. Ca dor me yala Wau käp kä Ayod. Masaku Wau fi Ayod. Te kuär cieŋ na wu cuɔŋ na wi dabab. Salatin da hella mashi wagif fi ras dabab. Baad shoya wi na wu lunja wu ma yi kumɛ ngang. Baad shoya, laman akuma yiji baden fi rujua. Ma yi kumɛ controllers. Laman akuma yukun zalan jai makum. Jin yi kai wi dabab bi ngora la ngadi. Inta laman tarkab fi ras dabab baden inta tukun muwatin. Ala julu ga long ma ti ga, ma yi kai wi dababa da. Ala julu ga long. Kan ya na lo yi. Kada ya akhoi inta fakkar nafsak, kada shufu. Ha? Kɔn bi ruac dan bɛ thuɔk. Nina kalamna binteha asa. Bia shab bia cɔl. Intu binadu shab bukra. Guna yan la gai di mari gai ka man la lua. Ya jama intu tamal support. Ya jama tabe niswan tabe da. Intu ya jama mara koi fo. Asa nas al bamshi bi lagat lalob fi gaba ma intu, de niswan. Kana iri wa tar kwa nyuman. De niswan ya bamshi bi lagat lalob ashan rajil yiji yakulu. Män ma yishu bi Pathai shangi. Ukir wasala Pathai yomata. Män de kut yishu wo ben. Niswan balag 500 ja fi Pathai. Ko mo ikwan. Ana jibta tayin. An kwan na anga nonga ya IO nani mi nani. Akil ada na Lou da u shalu mashi wodi le IO. Biga u bi tayin ta IO. Yo yan bayan wero kwano ma we IO cam. Ana gul Lou da bisamamkum akil da. Ashan u. Kon ba Nuer, bi ba Nuer ja. Awana na jin bi ba naŋ. Ka bia nooŋ ja, ka jina jo, IO, na ni jana wana. Inta bi lakbat, inta ma tishil min hukuma tamshi tisalam le adu bita hukuma, u IO, ashan yamshi yakulu ya jambau. Da ma hagiga ya jama. Shara dun ca la ra Kiir e ja wag ya bana kä Bor, ya wana kä Duk Padiet. Shara bitakum, Salva Kiir kalam wa gal kali shara da yamshi. Bana dor me yala Palwang. Salva Kiir ma yadi gal kali shara da yamshi Lou. Biji be Palwang le Pathai, mashi la da Akobo. Raam in nani tatin wudun min gal shara mo ke. Ashan dol wana Akobo. Zol gad fogu da zol takum. Ashan shara da yiji bi Lou yamshi Akobo. Lokɛ jɛ Wutong Liye. Wutong ma der shara da. Lokɛ jɛ Luk Bayak. Luk Bayak ma der shara. Lokɛ jɛ Marial Galwa. Marial Galwa ma der shara. Lokɛ jɛ Machuwen. Machuwen kala ma der shara. Yɛn na kɛ 83 bia tatin ma la wal bia thiɛl shara. Min 83, intu kan mawjudin fi araka. La da asa, intu bukun ma indakum shara. Zol wahid biji bi lakbat beled. Thiɛlɛ yɛ duel wal. Ma indakum mustashfa. Thiɛlɛ yɛ shabaka. Ma indakum shabaka. Rai Lou ka ma shuni na tin. Asa fi jola wana nas tabanin fi Lou. Thiɛlɛ duel gɔ̱rä. Ma fi madaris. Run bala kor ya Yuai duai ma cha, Pieri duai ma cha, ni duai ma cha. Bukra yukun shakala. Intu bi darab Yuai, intu bi darab Waat, intu bi darab Pajut. Jiban tiya wada tin. Ha? Jiban tiya wada tin. Kana wur kana na. Asa IO al bayina da fina batiu. Kar yau Machar na kiyan, wani yau ma yau. Asa u bugul asa IO asa hina fi Lou fi zol ta Bentiu, u Riek Machar da nas bita wenu? A Marial Galwa wa yau lo ne ka. Nas bita county bita fi Duk inak. Ba shok sini nai, wan kai he. U bala ko bita. Yan da shab kulu. Intu tukabar shab, intu tugul shab, intu lakbata da ma kwes. Me yu wo wuru me chang e pala ro penya mada. Inta kan jari yom ta lakbata de ya akui, agod fi beta. Mata kushi makan. Ba kala wana na ini adam. Ana bugum min shar 6. Ba jala ngai gwa ta Luk Bayak thin. Laman karibana fute malu da John Luk ina. U ina kan fi Pieri wala fi wen ina fute. Ya ma kan na ya mulu na ya ngan na ya bur. Asa u bi kadib, kulu yom bi gul katalna Makal, katalna munu, ana ya u da bi kalam da. Ana asa ana mut? Ka kaina sakit. Ɛ kac lɔrä. Yana lo dun tab ga kuma dun na ni yiban gare. Intu kala me. Intu tukun musulin. Ye wana da ra u da kon e bega wana. Inen li wal kan jo ina. General Jil. General Jil Mangok. Kana General Malong. Kan General Malong. Joga ngana we ane. Ana ya u gutlo intu amshi kida. Che wana Ayod de u benana. Ana mashet be sika Ayod, mashet kida. Bana wuro na Motot. Namshi nigabel Motot. Shenga jai nga Pathai. Gamba tai Pathai. To ma yor Luk Bayak wana. Luk Bayak ja darab nas ina. Kä Yuai. Fi Yuai. Ajam nas fi Yuai. Kɛ arbiyani dan diɔk. U talata arbiya. Ha wera. Wanone tau. Kɔn bi ruac dan be chong. Nina kalamna bagi ila kida. Cɔala shab kun. Intu nadu shab, abda min asa. A kuär wala nekian. Kali salatin yabda shugul bukra. Yɛn shabab. Intu shabab. Shabab de yeti ka je gwa de kon wati. Shabab zai da fi balad al ana mashet fogu da ma ligina. Lakin malwar ne. Intu kan adin da, intu amulta adin da hagiga. Kia thok dun nyang lwe lwe ne, gom, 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 urme ya, gom, gom ngai ya. Kia mudre. Eji takbarat bita na, ida bita lugba ya. Kan. Malwar ne, malwar ne. Nyora ni aki Yuai duna me ya nyo da. Kan jit le hagiga intu agod fi Pieri, intu mata amul awlaw tani, aja bi karab balad. Intu mata karab balad tani. Mata IO mertin. Kan fi IO ina. Jono ma kal kol dir bitaw ya wada. Inta ya akui gum bara bas amshi barak. Ba wo chontin. Ai kan yamshi inak. Chaya gorno. Ma derkum. Worini sika bas. Bi ruac dan thuɔk. Kalam tai binteha le kida. Ba joya bi kuär cieŋ bi kɛ wu ruac ka gargai. Ka u kida baga bi kuär bi kɛ wu ruac ka gargai, baga jaga ruac. Ba konak bi ruac kɛl. Baga konak bi kɛ ruac ka kor ni. Bi ruac dan thuɔk. SPLA oyee. Kiir oyee. Piara oyee. Piara oyee. Yeda oyee. Yeda oyee.